สวัสดีครับเอฟซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชค แสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาที่บ้านพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ เพื่อจะมาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับ ตามลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับ วันที่ 26 วันจันทร์ที่ 26 เนาะ เอา 26 โอ้ย วันอังคาร โอ้ วันอังคารที่ 26 นะครับพี่น้องครับ เฮาก็จะมาตามกันต่อนะครับพี่น้องครับ เป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ พ่อเดือนจะปล่อยเลขสูตรคำนวณนะครับพี่น้องครับ ของพ่อเดือนเองนะครับพี่น้องครับ เป็นงวดแรกเนาะ เป็นงวดแรก เฮาก็มาเบิ่งว่า เนาะ สิลองเบิ่ง มันสิเป็นยังไงในตัวใดเนี่ย แล้วพ่อเดือนก็เปรยๆ มาว่าฝันดีนำ ตรงกับเลขคำนวณพอดี สวัสดีครับพ่อเดือนครับ ครับ ก็ขอสวัสดี ที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะ แสงทองพารวย แล้วก็ตลอดทั้งวิถีเรียบง่าย ครับผม มื้อนี้ก็ได้มาตามแนวทางให้เอฟซีพี่น้อง ผู้ที่ติดตามหรือว่ารอคอยแนวทางโชคลาภเนาะ ครับ ก็คือเป็นลาวพัฒนา ครับผม ในวันอังคารที่ 26 ตัวไปเนาะ 2569 ก็คือมื้อนี้ก็คือจะขอเปลี่ยนเป็นเลขคำนวณเบิ่งก่อนจักงวดเนาะ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่ได้ลองเบิ่งคำนวณเบิ่งเนาะ เพื่อว่า ครับ เพื่อเป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้เอฟซีพี่น้องเป็นตัวเลือก บางเทื่อบางทีมันก็อาจจะเข้าหรือบ่เข้า ก็เฮาก็บ่สามารถฮู้ได้ดอก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นงวดแรกครั้งแรก ก็ให้เอฟซีเบิ่งแล้วก็พิจารณาหรือว่าใช้สติและดุลพินิจเบิ่ง ครับ เพื่อว่ามีเลขตรงใจโดนใจหรือว่ามักก็จังค่อยจัด เฮาก็ ครับผม เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้อง ครับ เอฟซี เพราะว่าเบิ่ง เฮาก็หลุด เฮาก็หลุด แล้วพักไว้ก่อนเนาะ ธูปเนาะ ครับ ก็ถือว่าเอาเลขสูตรคำนวณเบิ่งก่อนงวดแรกงวดนี้ ก็ถือว่า เข้าใหญ่หลุด แต่ว่าเข้าน้อยก็หลุด แต่ว่าเข้าน้อยก็หลุด ก็เลยต้องพักไปก่อน ก็เลยต้องพักไว้ก่อน มาเปลี่ยน ก็เลยอยากลองเบิ่งเป็นเลขคำนวณก่อนงวดนี้ ครับ เป็น ก็ถือว่างวดแรก เป็นครั้งแรก เออ เป็นตัวเด่นเนาะ เป็นตัวเด่น ก็ยังลองพิจารณาเบิ่งหรือว่ารอลุ้นเบิ่งมื้อแลงเนาะ 2 ทุ่มครึ่ง ครับผม ให้เอฟซีพี่น้องเบิ่งแล้ว แล้วก็ได้ยินข่าวว่าพ่อเดือน บอก แต่ว่าพ่อเดือนก็ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ก็ เออ ฝันว่าเห็นพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ที่เสียไปแล้วล่ะ โอ้ หลายสิบปีแล้วล่ะ ครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ฝันเห็นง่ายๆ เด้ คันมันบ่อันนี้ เพิ่งมาฝันเห็นอีกนี่ ครับ หลาย 5 ปี 10 ปีก็บ่เคยฝันเลย โอ้ ให้ 5 ปี 10 ปีก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเลย ถ้าฝันเห็นตอนใดนี่ก็คือเลขก็คือจะเข้าเลยเด้ ก็มันก็เลยว่ามันเข้ากันกับเลขคำนวณพอดีนะ ก็เลยว่า เออ อายุเพิ่น พ.ศ. เพิ่นเกิดเนาะ กับ พ.ศ. เพิ่นเสียชีวิตนะ โอ้ ผมก็เลยว่า เออ คันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันก็สิออกนำ พ.ศ. เกิด หรือว่า พ.ศ. ที่เพิ่นเสียชีวิตนะ ครับ ก็เลยผมก็เลยคิดว่ามันก็ตรงกันกับเลขคำนวณพอดี แต่ว่าสิเป็นจังใดนั่นก็ให้เอฟซีพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อ ครับ เป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นแค่แนวทางให้ได้ บ่แม่นว่า ผมเองก็บ่ฮู้ดอก ความฝันก็คือ เฮาฝัน คือความฝันก็เว้าสู่กันฟังเนาะ ครับ บางเทื่อมันก็เป็นจริงก็ได้ หรือบ่จริงก็ได้ อาจจะตรงกับ ที่ตรงกับเลขเอฟซีเก็งไว้เนาะ แม่น บางเทื่อบางทีอาจจะตรงกันกับตัวเลขที่มัก หรือว่าอยู่ในใจแล้วก็มี ครับ ก็เฮาก็บ่สามารถฮู้เนาะ ก็ให้เอฟซีพี่น้องพิจารณาเอา หรือว่าใช้สติก่อนจะลงทุน ครับผม พิจารณาให้ดีซะก่อน เฮามักก็เฮาจังค่อยตาม บ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินไป ครับ ผมเองก็อยากฝากเอฟซีพี่น้องนั่นล่ะ ผู้ติดตาม ผู้ให้กำลังใจ อยากให้เข้าทุกงวด อยากให้เข้าทุกงวด และอยากให้ได้ละ ถึงได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้นะ ครับ ก็ถือว่าเพื่อเป็นกำลังใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ที่นี่วิถีชาวบ้านนี่เด้อ วิถีเรียบง่าย แสงทองพารวย ผู้เพิ่นติดตามแนวทางให้ ผู้เพิ่นหาแนวทางโชคลาภให้เอฟซีพี่น้อง ผู้ที่ติดตาม เฮามา ลุ้นตัวเลขเนาะ ครับ พ่อเดือนคำนวณ เฮามาลุ้นเบิ่งเลขคำนวณเบิ่ง มันสิเป็นจังได๋ นี่เนาะ นี่ก็คือสูตรเลขคำนวณของวันที่ 26 คำนวณเลยทั้งหมด สี่ตัว ทั้งหมดสี่ตัว ตัวเด่นเนาะ หมายถึง ตัวเด่น ว่าตัวเด่น มันก็คือ เฮาก็เลยจับคู่ให้เนาะ ส่วนนี่ก็คือ 9704 9704 นี่คือเป็นสี่ตัวนี่ คำนวณก็คือจับคู่ให้ คือพ่อเดือนสิคำนวณตัวเด่นๆ มาได้ เออ สิคัดเอา ทั้งหมดสี่ตัว เฉพาะตัวใดคิดว่าคาดว่านะ คาดว่ามันจะมานะ ตัวเด่น ครับ แต่ว่าคำนวณเบิ่งแล้วมันก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะ 9704 ครับ จับคู่ให้ก็คือ 97 97 ตัวนี้กับตัวนี้ ก็ 70 ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ ส่วน 74 นี่ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ตรงกับเลขความฝันพอดีนะ แล้วก็ 94 ตัวนี้กับตัวนี้ ส่วน 40 นี่คือตัวนี้กับตัวนี้ มันก็คือสิ เลขคำนวณก็คือสิครบอยู่ประมาณนี้ ครับ ตัวหนังสืออาจ อาจสิบ่ชัดปานใดก็ ครับ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อปากกามาใหม่อยู่ แม่น สิเอาตัวใหญ่ๆ เลยบัดนี้เนาะ บ่ค่อยชัดเจนปานใด เออ สิเอาตัวใหญ่ๆ บัดนี้ พ่อเดือนวงกลมให้แหน่ได้บ่ว่าฝันตรงกันกับตัวใด นี่ นี่แหละ ปากกา เออเนาะ วง นี่ วงกลม ความฝันคือ ตัวเลขความฝันตัวใด ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พ่อเดือน วงกลม นี่คือเลขความฝัน นี่มันมีสองตัวนี่ สิไปใส่หลอดเนาะ นี่แหละ ตัวที่ว่าเข้ากับเลขความฝันตัวนี้แหละ สองตัวนี่ เอาบอกความฝันอีกครั้งหนึ่ง เราฝันจังใด มาจังใด ความฝันก็คือฝันเห็นพ่อใหญ่นี่แหละ ที่เราเสียชีวิตไป มันก็หลายสิบปีแล้วล่ะ แต่ก็บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อนะ แต่กี้แต่ก่อนก็เคยฝันเห็นมาหลายรอบอยู่ดอก แต่ว่าหาก ฝันเห็น เป็นยามใด ปี สองปี ยามนั้น เออ มันจังสิฝันเห็นเพิ่น ถ้าฝันเห็นนี่เข้าเลยแม่นบ่ ถ้าฝันเห็นเพิ่นรอบใดก็คือเลขนั้นเข้ารอบนั้นเลยทุกรอบนะ ผมก็เลยว่า เออ มั่นใจว่า ถ้าฝันเห็นเราปั๊บนี่ก็คือซื้อตามอายุเราเกิด หรือว่าปีที่เราเสียชีวิตนั่นแหละ อายุเพิ่นเท่าใด แล้วก็ปีเกิดเท่าใด เบิ่ง แล้วผมก็ บอกเบิ่งในต้น อันนี้ในกระดาษนี่ โอ้ นะ ใน กระดาษนี่เนาะ ตอนนั้นมันเท่าใดนี่ ปีเกิดเพิ่น อีหยังเนาะ นั่น ก็บ่ได้เบิ่งกัน นี่ล่ะ 74 กับ 94 นี่ล่ะ จักว่าโตนี้บ่เพิ่นเกิดหรือจังใดนี่ล่ะ 49 เพิ่นเกิด 49 เกิด 2249 2549 2549 2549 นี่คือปีเพิ่นเสียชีวิต ก็ถือว่า 94 แต่ว่า 49 เลขคำนวณ 2574 หรือ 47 นี่แหละ นี่หยัง นี่ล่ะ คือ พ.ศ. ปีเกิด เออ พ.ศ. ปีเกิดนี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ สองเลขนี่ สองตัวนี่ ตามความฝันนี่ ลองเบิ่ง ครับผม เอฟซี เบิ่งแล้วก็ลองเบิ่ง มันจัก ลองเป็นครั้งแรกแล้ว เป็นครั้งแรกนำ เดือนคำนวณ ครับ ก็เป็นเลขคำนวณนำ มันก็ตรงกันพอดีกับเลขคำนวณ กับความฝันก็ตรงกัน เป็นเกิด พ.ศ. 74 74 ครับ 2474 2474 เนาะ แล้วก็เพิ่นตายเมื่อ 2549 เออ 2549 ก็ตรงกับเลขคำนวณพ่อเดือนเลย แม่น ก็เลยเขียน 94 49 แต่บ่ได้เขียน 49 เนาะ เขียน 94 ก็ถือ ครับ คือเก่า บ่เป็นหยังครับ ไปกลับเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง เออ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อ มื้อแรกนี่ ครับ เป็นจังใดก็ ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะ ครับผม เอฟซี ผู้ที่ติดตามก็อยากให้ได้ อยากให้เข้าละ มื้อแลงพอได้แหน่ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง เป็นแค่ แนวทางเด้อ เนาะ เฮาก็บ่ได้ฟันธง บ่ได้สนับสนุนดอก พี่น้องต้องมีสติ ให้มีสติก่อนสิลงทุน เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านไป ครับผม เฮาก็อย่าว่ากันเถาะ ผิดหรือถูก ครับ ก็บ่มีผู้ใดสิฮู้ได้เนาะ ผมก็ เฮาเน้นย้ำเสมอเลยเนาะ เออ เน้นย้ำเสมอ เรื่องบ่ได้ ชี้แนะแนวทาง บ่ได้ชี้แนะ หรือว่า ครับ สนับสนุนดอก แต่ว่าหากเป็นแค่แนวทาง ให้เป็นตัวเลือก หรือว่า ครับ เพื่อพิจารณาเบิ่ง คันมักก็จั่งค่อยตามเนาะ ครับผม เฮาก็สู้นำกันไปสิละ ไปเรื่อยๆ ครับผม มักเสี่ยงโชค พี่น้องอาจจะเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ก็ได้ เออ เบิ่งไปก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องซื้อ บ่ต้องอันนี้ก็ได้ดอก ครับ เบิ่งสนุกสนานไป เอาให้พ่อเดือน ให้พ่อ เอฟซี นะครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟซี พี่น้องเด้อ ผู้ที่ติดตาม ผู้ที่ให้กำลังใจเนาะ ติดตามมาโดยตลอด บ่ถิ้มบ่ปะกัน มื้อนี้ก็ลองๆเอาเลขสูตรคำนวณไปเสี่ยงโชคเบิ่ง เพื่อเป็นไปได้หรือบ่ได้ก็ เฮาก็ลองๆพิจารณาเบิ่ง หรือว่าใช้สติก่อนจะลงทุน ขอภาวนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ครูบาอาจารย์ก็ดี หรือว่านางธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็จงดลบันดาล หรือว่าเทวดาฟ้าดิน ครับ ปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ก็ดี จงดลบันดาลประทานพรให้ ให้ เอฟซี ได้รับโชค เอฟซี พี่น้องได้รับโชคในมื้อแลง มื้อแลงนี่ล่ะ สองทุ่มครึ่ง ขอให้เข้าสองโต สามโต ขอให้ปังๆ ขอให้เฮงๆ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มีโชคมีชัย สาธุ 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 ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเรียกแม่น้ำโชค แสงทองโปรย ต้องขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ ที่หาแนวทางนะครับพี่น้องครับ หาแนวทางดีๆเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟซี นะครับพี่น้องครับ และที่ขาดบ่ได้เลยก็ เอฟซี นะครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาดู เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องครับ เราเน้นเสมอ เราทำเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาเองเขาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ แม่น ขอให้พี่น้องมีสติ ก่อนที่ลงทุนเนาะ ครับ มีสติ ลงทุนมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงสูงเนาะ ความเสี่ยงสูง มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับพี่น้องครับ พิจารณาดู เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่เป็นหยังดอก ครับ คือว่าเบิ่งไป คลิปนี้เราก็ขออยากให้แตก 3 ตัว 2 ตัว ตรงๆ แล้วก็ให้ เอฟซี ได้มีค่าน้ำมันลงไฮ่ลงนาเนาะ แม่น นาไฮ่นานา ซื้อปุ๋ยซื้อ ครับผม สาธุสาธุเด้อ ขอให้แตก 3 ตัวเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เข้าเด้อ ปู่ย่าตา